Hme tlŏ hme dra ñu brei kơ dŏ ñai kơ hme. Yŭp boh tlô anei djăp dŏ yŭp. Yŭp hme ngă anei. Kơ dŏ ñai, ayuh boh tluôn ih ngă. Hmei ngă, hmei brei êkei phung đih kăp kơ tluh. Snăn phung ayŏng amai adei drei hmư̆ mơh. Drei lŏ wĭt hmư̆ dơ̆ng. Tơdah ka amâo thâo săng ôh. Năng dŏ ñu lač anăn. Răng hŏ phung ƀuôn adei, đa phung ayŏng amai adei, đa phung mniê hŏ. Đa phung ñu ñai muă, phung ñu kdŏ anăn, ayuh boh tluôn anăn. Diñu tlŏ êa drao, brei digơ̆ ayuh boh tluôn. Kâo dlăng, kâo amâo dưi ôh lah. Tơl ruă ptian kâo dlăng video diñu blŭ anei. Mgao êdi, dŏ phung ñu kdŏ đa ñai muă, đa hlăm sân khấu anăn. Diñu ngă anăn. Diñu tlŏ êa drao phung mniê ñai lah, ayuh boh tluôn lah. Diñu brei phung êkei gơ̆ tluh, ñu lač. Răng phung êkei hŏ, đa diih nao hlăm đám cưới anei, đa mâo klei sinh nhật anei, kdŏ muă, đa phung mniê ayuh boh tluôn, đa ayuh nah đa anăn. Diñu tlŏ êa drao, brei phung êkei drei tluh. Kâo dưi ôh kơ dlăng lah. Kâo ruă tian anei, dlăng video anei. Kâo krĭk đŭt, drei ƀuh leh hlăm rup kâo mđar, diih lŏ wĭt hmư̆ dua tlâo blư̆, diih hmư̆ klă, diñu blŭ anăn. Ơ phung ƀĭng găp. Bơ diñu đa amâo mthê ôh, diñu lač kơ diñu pô, phung ƀĭng găp ah. Drei dlăng hlăm video diñu đa đa anăn. Diñu mmuñ kơ nhạc thánh ca, kơ nhạc klei bi mni kơ Aê Diê anăn. Jing diñu pô tăm yơh, kdŏ čhuang, Yuăn pia lĕ nhảy múa anăn. Lŏ mâo pô mkăn ôh, lač kơ diñu pô, mgao di phung găp djuê. Mâo một số phung ayŏng amai adei dua tlâo čô anăn. Đa phung amiêt awa amâo thâo anăn ôh. Diñu lač: Si ngă trŭn blŭ lač kơ mniê anei yơh? Snei kâo lač kâo. Tơdah drei amâo iêu mthưr, amâo iêu blŭ ôh, si ñu ngă? Lu snăk mnuih ñu hlue mniê anei. Lŏ mâo jing mnuih yơh. Snăn drei iêu mthưr video anei, đa phung ka thâo ôh, gơ̆ đuĕ đĕč hĭ. Tơdah drei amâo iêu mthưr, amâo bi lar ôh, si srăng jing dơ̆ng? Hlŏng luăn, hlŏng khŏ jih yơh mnuih drei. Kâo lač sĭt lah. Snăn jing leh, drei đăm khă ôh hŏ. Hlei pô ñu khă anăn lĕ, pô ñu sa ai leh anăn. Jăk ƀiă diih nao hội thánh mkăn mơh, nao hội thánh anei. Diih nao hội thánh anei kâo lač hĭ, kâo ka mđar ôh video kơ phung ayŏng amai adei drei dlăng. Rất là kinh dị, klei Yuăn. Hlăm pưk sang diñu, đa pưk hma, đa đa mnơ̆ng mnuă, kâo lač hĭ, msĕ hŏng doh ruh kuih tơlah. Snăn kâo amâo brei ôh phung ayŏng amai adei drei, amuôn adei drei dlăng video anăn. Kâo blŭ video anei lĕ, brei kơ phung ƀuôn sang drei răng êdi, sĭt diih nao hlue mniê anei, ñu hlŏng dưm bùa kơ diih lah, ñu pia bùa, dleh mtlaih bùa anăn, êa drao anăn. Diñu blŭ pia kơ arăng, phung ƀai phung jhat, jing diñu yang jhat, lŏ mâo pô mkăn dơ̆ng ôh, mmông kčă tăk la, djăp dŏ kơ lăn ala anei, dŏ Aê Diê hrih mjing sơăi, amâo mâo dŏ yang jhat ôh. Jing mgai diñu pô, duah lŏ pia, duah lŏ mčeh, dŏ yang jhat, djŏ ôh, hlăm diñu pô tăm yơh, yang jhat. Snăn ñu. Năng dŏ arăng pia tập thể thao, tập thể dục, čiăng kơ asei mlei drei kjăp, čiăng asei mlei drei ktang. Luar diih anei, luar dgăt dgĭn. Snăn phung ƀĭng găp hŏ. Anei lač jăk kơ phung ayŏng amai adei drei dlăng video anei.